Kitabu cha Jona, muryango ni wa hiri. Vikara Jona arihokala mo ndanini mwa ye samaki mubomu, wamuvoya Bwana akiamba, "Bwana, nirihokala nasirima nakwiha, nawe ukinijibu. Nirihokala kuzimu nakuririra, nawe ukisikira kiriro changu. Wanitsuha kuzimu, wanitsuha kahika ya bahari, nikizama ko ts'ini ya go madzi. Madzi ganidengereka pande zosi, kuno maimbi ga kwako, mabomu na matsitsa gakikira dzulu zangu. Nikiona kukala undaniusa mberezo kamare, na sindadima kuona hekaluro eri kaheri. Madzi ganigumbuhiza hatha nikingang'wa ni p'umuzi. Madzi ga kinani ganizingira, na nyasi za baharini zikinilingalinga kitswa. Nazama ts'ini za makolo ga murima, nichendasindikirwa makadzombo kare na kare. Ela we Bwana Mulungu wangu ukinizula kaheri wa moyo kula kuko kuzimu. Nirihokala nikufwani, nakumbukira we Bwana, na mavoyo gangu gakikufikira kuko kahi za hekaluro eri. Ao mavoyao vizuka, vit'u visizho mana, ni kukala madzaricha udzowo. Ela mimi ndakulika kwa mumiro wangu, ndakwambozera sadaka na go mahathi nirigogapiga nindagausa, mana we Bwana ndiwe uthizhaye." Bai Bwana akimuhuma ye samaki achendamuhahika Jona ts'i furufu.